Haku, haku, haku. Haku mama kuli mwana lo haku mama. Hakuma, gu coronavirus, COVID-19, yi nga khukela China, yi hangalaka ni matiko, hakuma. Kucanye? Gu coronavirus, COVID-19, hakuma. Inaka, hengele gelani, hengele gelani tu tisungu. Tocha. Para hipona wana maloti yawa, kulaveka kucanye? Kulaveka kusamba manzana. Kucha? Ngu sepu kumbe likhuma. Hizumba mtini, yambala mamaja, inapona. Evitar tocar na boca, nariz, os olhos com as mãos não lavadas. Ao espirrar ou tossir, cobrir com a parte interna do cotovelo, nunca as mãos. Não compartilhar objetos de uso pessoal não lavados, como pratos, talheres, copos ou garrafas. Limpar e desinfetar objetos tocados com frequência. Evitar locais de muita aglomeração. Fique em casa. Vai pra rua. Fique em casa. Vai pra rua. Fique em casa. Vai pra rua. Zamoroka chituku matigoli, zamoroka chituku matigoli. Ndaba ya corona, ndaba ya covid dix-neuf. Ndaba ya corona, ndaba ya covid dix-neuf. Zamoroka chituku matigoli, zamoroka chituku matigoli. Ndaba ya corona, ndaba ya covid dix-neuf. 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 Por palavras simples estou a dizer, vamos ficar em casa. Nrowe utenya nyu ni hale wani, ngati gale pamudzi, aye tsemene kaya.